Bamin basa gunggalao gudu lao dreng dreng. Bamin basa gunggalao gudu lao dreng dreng. Mathaikho, mathaikho rigu smaiba. Khadoya dongyarao rigu rihasang. Mudoya dongyarao rijamphai rihasang. Bamin basa gunggalao gudu lao dreng dreng. Bamin basa gunggalao gudu lao dreng dreng. Mathaikho, mathaikho rigu smaiba. Khadoya dongyarao rigu rihasang. Mudoya dongyarao rijamphai rihasang. Ebo murthai khe nisi khnaya naidu, khnaba giri naidu. Ebo murthai ang khaphuyaba odeniya. Ebo murthai de ekdom gra. Maithai jang 80 sgang maithai ha khaphuyaba, ar ebo khaphuyaba ni subung bumu jabukha Lurusing Hasnu. Lurusing Hasnu thi gabang ning gada ha murthai khaphukhane, baithai baijima gibin gibin bo dongbane, thikhabo bo Lurusing Hasnu murthai khaphuyaba, ba bo bubli ha baithai luthai dongyaba, dini gejer bo girikhane, gamatharkha, gamatharkha. Jai ebo murthai bo grao de, ang jai de ning birili phasing alaba. Bo Lurusing bide murthai khakhuba bili jasosi ebo niya ang jai de ning, boni graothai birili hausibo tharmaiya kha, na bide bai bo thoba ang jai de ning phasing alaba, thikhabo ang dini rajirao ne thima mijingyaba, ebo Lurusing khaphuyaba murthai buthula, bide bide gamaba, ba jing bide bide bukhe maiphin phunangkho, boni habaha ang dini rajirao ne sgang kisa thaisi thaigin ang ren hi khnarima mijingba. Ebo aniya laisi grangsi dong, laisi grangsi, ebo laisi jabukha hamsining gajam, nisini abo dong naidu, dongyarao la nunang, thikhabo khrip na donglaiya naidu, khrip na giri naidu, baohi ang rajirao ne eke phunuma mijingba, era rebdu Rmaolai, tho, Rmaolai Khaspur, tho, Khaspur. Dimasa Lairidim Mel, Khamga Bua Mel Raji, 14 November 2009, Silchar, Cachar. Ebo laisi gajam se, Rmaolai. Era na gibin gibin jarmin kharmin radiaba, graothai bren bangbi. Thikhabo ang khrip khe dini le phuriya. Era hat maisi Lurusing ni basao ha, bo rajabthai murthai khaphuyaba, bide bide gamaba, na, ba Dimasa ni dara disa baithai luthai, bide bide gamaba, bokhe era kharmin, belep jang era rebdu, bokhe ang sima nang joba gejer mangjera, murthai bren bo phaibi la, phure nisi khalao hi dinde gijisa kainsonglai, na, kainsonglai nangyaba graothai se, odebani ang rajirao ne ang sainthima mijingdu. Era khrip khe thiya, era na thidu, era ha ang phuriginyaba, Dijua haphai ha Bamin. Tho, Dijua haphai ha Bamin. Rebya jabukha Nojen Nunisa, Diphu, Karbi Anglong. Ebo bo rebba, era ha aju Nojen Nunisa mulukni Dimasarao ne mithirima ne khlai ning bo era rebhi galang naiba se, odejang ang bo asa jaladu, bo rebyaba, rebhi galangyaba khe ang dini phurihi rajirao ne khnaribani bo hamjaoya janangya thibo ang bo asa ladu. Jang ang belep jang phurinang nisi gijisa dinde kisa laosama, ebo era kharmin laobi, jen khala jen soma nangdu, phuri khala khna sorima nangdu, rijang rajirao dini gijisa khalaolai. Ang belep jang phurinang ode era bide hereba ole jasosi ang phurimane phasa khlaima do rajirao. Pondit raoni grao mothe, Dimasarao daohi luhi phaidada Dimapur thani ha 1086 maithai, 1086 maithai beren ha raji khahi dongphaiba. Ebo Dimapur halali ha Dimasarao maithai jang 400 gejer maithai hagur nogur jahi dongba. Bo bubli ha Dimapur raji, duhani Karbi Anglong, Nagaland ni Donsri Hawar, Nagaon jila ni sub division beren khe jephahi dongba. Ebo Dimapur raji haning, Dimasarao ni madai haithini dara, huba garbani dara, raja songbani dara khe garhibo, Dimasarao ni dol hosom, somaj, ringkhu damsa, baithai luthai, gainthai phinthai, daoba luba, malaoba minibani dara beren baigo jenba. Madai haithi yawaimani daikho daiya era niphrang ning baigo jenba. Eboni sgang niphrang madai haithi yawai lakhabo daikho dongbani yaoblai nuya. Eboni yahon niphrang se Dimasa ni raji ha gibin gibin bubli ha, gibin gibin raja ni saoha, gibin gibin daikho baigo sengba. Olai gibin gibin daikho baigo bani jarimin khe era ha thihama baoya. Dijua hapai ha daikho donghi, bamin bedehe khlaihi habba, boni jarimin khe se khesa thihama baoba. Dijua hapai ha yawai yaba daikho ni bumu Longmailam daikho. Hapai ni khrip dara disani yader ebo Longmailam daikho. Hajaibani, thoraibani, thiba baiba, dangba jiba, daohi gainba, jukhuba maikhuba, huba garba, baiba luba, damba suba, khrip ebo daikho niphrang ning baigoba. Daikho khe garhi musi japhuya. Ebo daikho khe yawai re jonthai dainya ode boni saogaba jayarao. Maithai sini raji gerba niphrang jenhi tharba muba nokhong sini garba beren khrip khusi ha jonthai niya khade jaya. Jing duha busu ha busu jilaidu, ebo dara bo Longmailam daikho ni dara niphrang ning baigo jenba. Maithai sini alangsi jonthai dainya daikho tharhi puja dali rire, ebo khe bisu lahaba thire. Duha bo elai bisu laha dukho. Bisu lahaba madai bihi kharam muri damre, baire lure, khajare, malaore, minire. Ebo dara niphrang ning yahon gede raji ha bisu jibani dara baigoba. Duhala raji bisu hala madai bilaibani grao nangyalai jadu. Hangsu bisu jibani dara bo era ning baigo jenbani jarimin dong. Asim raji jang jaba jabani yahon ha raji gubruhi raja Maibang raji khaslaibani yahon ha Dimapur ha gijersi rajirao dongthaolangba. Bonsi ebo Longmailam daikho khe raja giri khabo yawai hining dongba. Raja se giri laba dara de dongba. 1922 maithai sosi rajini dara raja dongba ha dongbalai ning donglaba. 1922 maithai. Dao, ang English jang thisoa majakha, belep jang nisi buji daonang. 1922 maithai ha Jonmojoy Rajkhowa Hasnu Dijua hapai ha phaihi khraorao jang sainlaihi jolaihi bamin labumane bisar khlaire. Khrip jang sainlaihi jolaihi 1922 maithai, 1922 maithai ha Birat Sobha Conference masi khamba. Bo Birat Sobha Dijua haphaini Dimasarao hadisa baminni ha logun lahahi, dikha lahahi, Gayatri montro slinghi baminni dara yawaimane grao bono mathaolaiba. Bo grao bono mothe Dijuani Dimasarao logun gainhi baminni dara yawaihi khrip Bormon thihi basao mithijaoba. Logun gainbani yahon ha khrip nohabo phorong sari tulisiphang bakhlaha thaophari saolaikha. Masainjikrao phorong jakhaning musukhi smaihi ha lepkha. Nolaiha musukhi smaihi musukhi maiya jakha. Nolai khorni nagarao ringyasi ringyasi Bangla grao slinglaikha. Horha songkirton rjaplaikha. Dimasani dara jonthai dainyani madai haithikhe khesa khesa khlaihi dangkhlailaikha. Grao Dima khe, Grao Dima joba khe laji laikha. Baiba luba khram muri damba beren khebo garlai phaikha. Thikhabo bo bubliha khrip subung logun lahablaiya. Bo bubliha khrip subung logun lahablaiya. Rajiha rajirao dolgini jaba. Logun gainyarao ode logun gainyayarao. Rajiha mel dol jakhala. Miphraisang bakhlaha dolgini jahi khamre. Logun gainya khade miphraisang bakhlaha khamri jaoya jare. Bandra songyarao, nagarao, sola thuyahi logun thorai gede jamerhi gainhise bandra songyaba songkhoha haphuba. Miphraisang bakhlahabo khraorao sola bisingniphrang logun thorai naigogo khlaihi phunukhase khampha phuba. Elai jahi Dijua ha sorasi khrip nolai habo rajirao dolgini jahi donglaiba. Elai hosom magni jahi rajirao namu khormu jamani balambo sophaiba. Jonthai danyaraoni bol giri jahi bijingha thaolaba. Khrip baminni bakhlahase. Baminla bo bubliha madai masilai. Bamin phaikhade madai phaibalai jajaolaire. Bamin phaikhaning bokhe ganghani khopraha gaseng rihi ega surima. Bo ega sudi khe lukhlai haya. Bo ega sudi khe logun ganyarao khrip jang dithar thihi ronling laima. Baminni khalai sibani makham khe prosad thihi ronji laima. Bamin sumu thire bonin gibi, jukti thorkhoni grao giri. Daono hono khrangba garkha, Dimasarao khe jarni gainthai phinthai baithai luthai beren khe garma sanikha. Dimasaraoni ebo baithai beren soibbo somajni dara niya, sogo sgainni dara se thihi, masain jigraoni mathlaraoni rigu rijamphain beren gainba khe mana laikha, baiba mana laikha. Baidima baiba mana laikha. Bo baithai berende masain jigraoni baithai se thihi. Nolai khorha kharam muri damhi baikhade madai hamya bhut phret phaire thihi thilaikha. Rajiha limma sama phaire thihibo thilaikha. Odebani bo buthu khe garma sanilaikha. Dijuwa haphaiha kharam muri bon jakha. Elai sosi jaba habo khrip subung logun lahayahi jonthai danyarao jang bo dongphaba. Bonsi bamin niha gongya bo subung buthu Dimasani dara disa jamba khe nuhi rjapthai khakhuba. Ebo dua rjapthai. Biri lithar maiya, hadisa baminni grao khe lonkhade khrip bo jaji thangnang. Khraorao jang ansa jang khrip jang khamlaihi khaisa bias khlailai. Ega sudi linglaihi sba khe jilaihi khrip jang gibir daja. Dijuwa haphaiha danya jonthai ma dong. Dara disa bo dong, apha ajuni baithai khe bailaihi khrip jang baolai phinnang. Ebo rjapthai khe sere khakhuba boni bumu smaiba maiya. Eraha rephadu. Rja 19 maithai khongin 1922 maithaini grao bono mothe khrip subung logun lahayabani khraorao ar birat soba salai laikha. Bo sobani grao bono mothe Dijuwa ha daikho magni jaba. Longmailam daikho ha thamani phiyao khaokhu khudu dongyaba de baminrao khali puja khlaiba ha yawai yaba se thihi. Bo berenni khlaihi jonthai gibin nangre thilaikha. Ar manang niphrang Longmailam daikho jang dongphayaba Khali maya ba Damaji daikho khe gibin khlailaikha. Sere sumo khe dangma bo beren khe bo thilaihi grao bono mathaolaikha. Bo grao bono mothe jonthai danyarao Longmailam daikho khe soama ode lisigi Damaji daikho khe soama khusibo yaophalaikha. Manangha daikho masini jitharjang khrip khusi jayaba duha olai jayakha. Tharba munba yunggu nangba malaini jadini masainjikrao khe no jasenghi tharbani khusi beren khe Damaji daikhoha jama. Eleyaba khusi rege beren khe Longmailam daikhoni jonthairao tharkhade gusu jama se thihi thire. Odebani jonthairao gathar jahi dongmane bo khusi beren khe lisigirne nephare. Thikhabo lisigir malaini bisik khe Dimasani hosomha somasa labumani graohade Longmailam daikhoni jonthairaoni phrang grao maima nangma. Jonthairao logun gainre thikhabo Longmailamni khusi dangbaha musi bera giri thihibo grao mathaolaiba. Ode jahi jonthairaobo logun gainlaikha. Damaji daikhoni lisigir jayaraola sgang haning logun gainlaikha. Jonthairao logun gainbani yahonha rajirao logun lahaba bangdaokha. Tharkhubani balamha grao masi dong je phoilaha Dijuaha magam jikhe sening magam daothar thihi tharba. Gibin jadini masainjikhe tharmani dara giri. Eboni kharon ode jalaphure. Bo bubliha Dimasaraoni hariha magamsa angasa, angami sining dongba. Gibin jadi hariha giribani khlaihi, gibin jadi khe tharmani girinaiba. Duhade Asimsa, Hadisa, Nepali beren khebo tharkhuba nudu. Thikhabo gibin gibin jadi khe tharlakhabo magam daothar thihise tharba. Eboni yahonha khrip dara baminni yaoha thaotharkha, maimu tharyaba horat khlaikha, jukhuba maikhuba habo bamin lahama nangkha. Dimasa somajni khrip khusi bamin dangtharlakha. Nolaikhorni khunang, dilikraoni khusi giriphaikha. Rajiha khunangni bol girikha, elei jabani yahonha baminraoni dabi dawa bangdaokha. Dimasani darajang jukhukha maikhukha thikhala, saintham laijangning jamdumu, baminjang jukhu jaobani khusi dangkhala haptasi gaja bubli lahare. Horat khlaima nangkha thikhala, thibaning hamyakha. Thihi thangyabani khopra, ara, bela damsu khe garhibo rijem khrip khailemni phrang khaikhohi horat ha baohi baminne dan rima nangdu. Nosiha maithaisini bisingha subung ginilai thikhala dukhisa jasolangdu. Noha jiphain lingphain girisi jadu. Hajini ha, musukhoni musu, gajao guphu, khrip dan rima nangdu. Olai dan riyakhala hora japhuya thihi thire, ar hora jaya, bubli mote hora jaya thikhaning thihi tamra gayabani bese photit ha galaima. Odebani bubli mote 13 sainjang hora jama nangma. Ar baminni dabi khebo jarima nangma. Masainjik thikhala boni rigu rijamphain khrip khe dan rima nangma. Ri masainjikni mojangba mojangba rigu bumin berenjang baminrao gandu suhi yawaibabo dongba. Baminni ebo beren khe nuhi, sereba sereba bamin khe rege jaohi, baminni dara garma baolaiyaraobo yahon gede baigo phinkha. Rajiraoni bisingha sereba sereba jukti jang bisar khlaiyarao dongba. Malaohi therkhu jahi bamin khe musubabo dongba. Olaiyaba dolha Lurusing Hasnu saosi subung dongba. Bo baminni jathai khe nuhi rajabthai murithai khakhuba. Bamin basa gunggalao gudulao dreng dreng. Bamin basa gunggalao gudulao dreng dreng. Mathaingkhu rigu smaiba. Khadoya dongyarao rigu rihasang. Mudoya dongyarao rijamphai rihasang. Ko ibu sgang ang murthai damyaba. Lurusing Hasnu murthai khakhuyaba. So bude bide biri lebo, bide baithai bo, bukhe chiphuya so bang se dining biri le phaha singhaba. Bu khakhuyaba rajabthai murthai. Buni yaonai lin rephin budu, rephin langbunang. Damra thani dongbaha dormo maihinang. Jidu raha elei. Na. Elei bamin khe musulaibani gijisi jajaoyahi alangsi birat soba salai phinlaiba. Ebo birat soba maithai jisku bisagini maithai ma 1945 maithai ha khamba. Bo maithai ni phrang bamin ni dara gejeb daoba, gusu sailaimani sosi slaiba, bamin khe musubala guru ninda se, moha phap se, nolai khorha kharam murila sgang ni phrang ning girikha, thikhabo rajirao ne phen khnarikha, je jar sereni nolai khorha, baidima baire, kharam muri damre, bonsi rangjang thodan dai jama nangma. Ebo maithai jang bisabri maithai sgangha. Thodan de, duha de, nisi baola thodan bili jare, thodan ni dam muilo. Maithai jang bisabri maithai sgangha. Thodan dai jama nare khram muri damkha de, nang jen phin nang bunang. Elai gejeb hibo, rajabthai khakhuyaba khede, mothao phuya. Bamin khe bising bising jajaoyarao bo dongba, logun bo sereba sereba garba. Gibin bi thihi. Bo beren khe nuhi Lurusing Hasnu ar rajabthai khakhubakho biri lithar maya. Rungphang jisa ji deba, Lurusing ni rajabthai murithai. Rungphang jisa ji deba phorong sini se. Dimasarao logun gainba senjer sini se. Dathisi sari bet abusu miyaosa. Jonaring jang hinaring miyaniba nana se jiba khugaoya. 1945 maithai ni phrang 1955, 1956 maithai sosi baminrao ni dara Dijua haphaiha solihi dongba. Magamsani gondogol ha Dijua ni subung thurao kheisa lutphut jahi, ijang ujang jahi, bamin ni dara yawaibaha kheisa udang jakha. Bajini Dimasarao Dijua haphaiha dongphaikha, malai khe nuhikha, boni yahonha subung buthu, jarni dara disa beren khe ar gibrim khuphaikha. Jarni dara nangjaophaikha. Ansarao laisi phurihi jarni dara beren khe waisoba ringphaikha. Baiba, khram muri damba, slinglaima nang baolaikha. Yahonha, mel meeting jabaha, gede khereng phaibaha, jarni dara phunuma nangjaophaikha. Boha olai phrik phrik baiba slingyarao baigophaikha. Alangsi bajiha baigrong bala khrep tharmailaikha, khraorao bo aphoti khlaiyakha. Thikhabo gdani khrep baithai luthai beren khe smaiba maiphinyakha. Duha Dijuaha bamin lahayarao bo dong, ar lahayarao bo magni bo sulidu. Thikhabo mananglai suliyakha. Juthai koira ibu rebyaba olesni, duhansi saikhula ibu graothaila ang thiyaba ani graothai niya, na, ibu graothaila, ibu laisimaha, rmaolaiha rebi dongyaba, aju Nojen Nunisa rebi galangyaba se, ibu gibi thibo, ili jaba thibo, jaya thibo, ili jahining phaiba thibo, ba dinibo odi jadu thibo, jaya thibo, ang la tharmaiya, na, nisi rajirao, gibi jang ni uli jaba thi, jaya thi, nisi rajirao saikhulai, na, thikhabo ang gibin khe thima mijingya, thikhabo, bo Lurusing khakhuyaba, ba, gibin gibin bubliya murithai, baithai, luthai, dara disa dongyaba, eraha thiban motha bila, baineng gamakha, girikha, uli thidu, na, odejang, ang dinibo, dini dongyababo, dini dongyaba bo jing hamsi siklai yawaiya thikhala, mahoni grao jatheng, ang nalai thibalaini mahoni grao jatheng, dara disa jatheng, khrip jajibo gamalang lama se. Odebani jing duhabo, duha dongyababo gamayakha, jing uli thiphuya, na, duha dongyababo gamayakha, jamnang niyakha, jing thiphuya, bo buthu khrip jaji, jing yawaibani basao hase. Jang ani grao khe laokha, khrip ne hamjaoma rihi, khrip khebo ang khilim lahi, ani grao khe jamri ladu, juthai rajirao.